Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio. Hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei layơ buăl mơn 'bôh ưh kơ băt pơm thoi yơ 'bơ̆t anăp tơdrong đơ̆ng kơdih akâu, kơplah đĭ jơ 'nâu truh tơ jơ nai, pơm yoch păng năm ưh kơ trŏ hăm tơdrong Kră Yang wă? Lăm kơplah jơ gleh lap păng bơ̆l hăl 'noh, buăl hăm đei 'blŏk kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat tih đơ̆ng Kră Yang, Tơ'ngla ling lang 'mêm mơnat păng ưh kơ jô̆ yo, mă khan lu bơ̆n ưh kơ trŏ? Jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang ưh kơ sĭ 'noh tơdrong ưh kơ jô̆ yo kơ dôm tơdrong glăi đơ̆ng lu bơ̆n. Mă 'noh bơih minh nơ̆r krao wơn lu bơ̆n năm tơ Kră Yang wă kơ mơn đei tơdrong pơlung, tơdrong pơklaih, păng tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 2 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Manap. Hăm kơ̆l 'bai: Jơhngơ̆m 'mêm mơnat ưh kơ đei layơ tôch. Lu iĕm gô băt inh bơih Kră Yang, kơplah inh yua anăn inh sơng iŏk lu iĕm, ưh kơ sĭ yua kơ tơdrong kơnê̆ dah trong răm 'băm lu iĕm pơm ôh. Ơ adrĕch Israel, Kră Yang khan thoi noh. Êsêkiel chăl 20 trong 44. Akâu kon bơngai đei lê̆ bơih ưh kơ wă mơ̆ng nơ̆r Kră Yang. Noh minh tơdrong. Mă khan lu bơ̆n kiơ̆ kơ tơdrong lui, arih 'lơ̆ng trŏ thoi yơ, tuch luch đơ̆ng lăm jrŭ lu bơ̆n oei đei tơdrong mă Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei khan noh akâu đei yoch bơih. Akâu pơm plơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei. Akâu 'nâu trŏ kơ wă iŏk tơdrong phak đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'nâu đei tơ'bôh lăm tơdrong arih bơngai Israel đơ̆ng sơ̆, adrĕch adrung Kră Yang rơih iŏk wă pơgơ̆p hăm Sư. Kră Yang rơih iŏk kon pơlei Israel hăm tơdrong 'mêm Sư. Mă lei, adrĕch adrung 'nâu ling lang tơblah hăm tơdrong pơgơ̆r Sư. Êsêkiel chăl 20 tơ'blŏk minh lăm jơ năr lu sư đei chông anhăk lĕch đơ̆ng dêh Êsiptơ, păng Kră Yang chông ba lu sư năm tơ char glă. Lăm anih noh, sư pơm kơnê̆ plơ̆ kơ Kră Yang. Lu sư tơtŏk tơtăm tơplih kơ bơnê. Lu sư kơkuh kơ rup pơm hăm 'long, hăm tơmo, tơplih kơ kơkuh kơ Kră Yang. Lu sư hŭt lê̆ dôm khôi juăt năr pơdơh Sabat. Lu sư adrin wă pơrăm lu bơngai pơgơ̆r mă Kră Yang rơih iŏk. Lu sư pơyơ̆r kon lu sư kơ yang kơnê̆ pơm soh hăm ŭnh. 'Bok Kei-Dei đei pơjing adrĕch adrung thoi noh. Tuh ăn pŭn hiôk kơ lu sư, ăn kơ lu sư rơngei đơ̆ng đĭch đam, mă lei đơ̆ng rŏng kơ tôm tơdrong, lu sư đei răm, ưh kơ băt hăm Kră Yang. Buăl hăm tơchĕng Kră Yang gô blĕk ưh? Lăm tơdrong đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei, tơdrong blĕk tơtŏ Kră Yang lơ wơ̆t tơjur kơ kon pơlei Sư kơplah lu sư pơm yoch. 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng tơpăt păng 'lơ̆ng rơgoh wă phak tôm lu bơngai kơnê̆ păng wă kơ dang ei kơ kon pơlei. Mă lei, kơplah lăng đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei kư̆m đei hiôk 'lơ̆ng. Lu bơ̆n oei chă 'bôh tơdrong chang hơmĕng tih, noh bơih tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang. Lăm sơ̆p Êsêkiel chăl 20 truh 21, Kră Yang khan kơ bơngai khan lê̆ adrol Êsêkiel wă kơ sư roi kơ kon pơlei lu sư pơm yoch hăm Kră Yang thoi yơ, păng gô pŭ iŏk tơdrong phak hơyơ. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ nơ̆r wă phak trăp trĭn, Kră Yang đei tơ'bôh kơ jơhngơ̆m Sư thoi âu: Mă lei inh lăng oei mơnat kơ lu sư, inh ưh kơ wă pơrăm lu sư, inh ưh wă pơlôch lu sư lăm char glă. Êsêkiel chăl 20 trong 17. Đơ̆ng blŭng a kơ wă yak năm, Kră Yang đei tơ'bôh kơdih akâu Sư kơ kon pơlei Israel thoi âu: Inh bơih Kră Yang, Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat, iĕm dim 'mêm kơeng, hiơ̆ kơ hil, pơm trŏ 'blep đêl Sư pơkă hăm tơdrong sĭt, răk tơdrong 'mêm kơeng kơ lơ rơbâu jơhnơr kon bơngai. Mơnat ăn tơdrong pơm kơnê̆, pơm yoch kơ tơdrong juăt, mă lei inh ưh kơ lê̆ ôh gô phak bơngai pơm yoch, păng jô̆ tơdrong yoch đơ̆ng mĕ 'bă sư pơm. Inh gô phak truh tơ kon sâu sư, dĭng truh tơ pêng puăn jơhnơr. Lĕch đơ̆ng Êjiptơ chăl 34 trong 6 păng 7. 'Nâu bơih akâu 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt, mă lei Sư kư̆m 'mêm mơnat. Jơhngơ̆m 'mêm mơnat Kră Yang ataih hloh kơ tơdrong hlôh băt kon bơngai lu bơ̆n thoi kơ plĕnh kơjung hloh kơ teh. Êsai chăl 55 trong 7 truh trong 9. Mă lei yua kơ đơ̆ng jơ phŭt thoi noh, jơhngơ̆m 'mêm mơnat Kră Yang tơ'bôh pran hloh. Kră Yang khan kơ bơngai khan lê̆ adrol Êsêkiel thoi âu: Inh gô chă lu triu tơklah, inh gô anhăk ba lu triu jrok wih brŏk, inh gô pơ̆n hmet lu triu rơka, păng tơgŭm triu ayơ đei jĭ jăn jing pran. Êsêkiel chăl 34 trong 16a. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n đei tơdrong bơnê kơ Kră Yang lăm năr 'nâu hăm rim năr nai. Yua kơ buăl đei 'bôh lăm bơ̆n oei ưh kơ pơm kiơ̆ đei pơkă hăm Kră Yang ưh? Buăl hăm 'bôh bơ̆n yoch ưh, păng trŏ kơ pŭ iŏk tơdrong phak đơ̆ng Kră Yang ưh? Đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng, 'nĕ kơ hiơt kơ tơdrong 'mêm Kră Yang oei 'bĕnh blai. Tôm tơdrong Kră Yang wă kơ lu bơ̆n, noh jơhngơ̆m băt kơ tơbral tơdrong arih iŏk jơhngơ̆m đon ala, năm tơ Kră Yang, păng chu iŏk bơ̆n bơngai yoch hăm ưh kơ tơpăt hăm Kră Yang. Yang Yêsu đei pơma thoi âu: Kơlih kơ thoi noh, na bơ̆n dah roi tơdrong yoch bơ̆n kơ Sư, na Sư gô pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch tơpă, păng 'nhao jơhngơ̆m bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆. Yôhan 1 chăl 1 trong 9. Lu bơ̆n kư̆m đei mơn hlôi kơ đei tơdrong 'mêm Kră Yang lăm chăl arih bơ̆n hăm lăm hnam akŭm kơplah lu bơ̆n yak năm kiơ̆ tơdrong tơpă 'nâu. Lăm kơthơ Yakơ, krao lu bơngai lui athei năm hơdai băl wă tơ'bôh tơdrong 'mêm, noh tơ tơdrong jang tơbral hơdai tơdrong yoch, krao khan hơdai. Thoi noh na iĕm athei roi dih băl tơdrong yoch, na bôl bôl krao khan tơgŭm. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ lu iĕm mă jĭ jăn klaih praih iung. Yakơ chăl 5 trong 16a. Athei 'blŏk lăm Kră Yang, tơdrong 'mêm ưh kơ đei tôch, păng tơdrong pơklaih gô chă 'bôh kơplah lu bơ̆n minh jơhngơ̆m đon krao chă Kră Yang hăm jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh hăm 'bĕnh blai kơ đon lui. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong 'mêm mơnat Ih. Mă khan kon lơ wơ̆t rơdu, ưh kơ chu yom, păng arih ưh kơ thoi Ih wă. Mă lei Ih oei chơ̆n, 'mêm mơnat, păng tuh ăn pŭn hiôk 'bĕnh blai kơ kon. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ưh kơ achăng kon, mă lei 'mêm ăn đĕch kơ kon, păng tơ'bôh kơ kon băt tơbral hăm hơmet tơdrong wơl jrok. Apinh tơgŭm kon băt kơ pơma pơlung, tơgŭm păng pôk tơiung bơngai jŭm dăr kơ kon. Wă kơ đơ̆ng kon, lu sư kư̆m đei mơn tơdrong 'mêm păng jơhngơ̆m mơnat đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Băt mơn kơdih đei tơdrong 'mêm păng arih lăm tơdrong 'mêm mơnat. Buăl hăm adrin arih 'lơ̆ng thoi Kră Yang wă păng tơ'bôh tơdrong 'mêm hăm bơngai nai ưh? 'Nĕ ăn jơhngơ̆m jing arăng kơplah tơ'bơ̆p bơngai jŭm dăr kơ buăl. Mă lei tơplih kơ tơdrong noh, athei apinh Kră Yang ăn kơ buăl đei jơhngơ̆m rơmuăn, 'bĕnh kơ tơdrong 'mêm păng 'bônh kơ băt 'bôh bơngai nai wă kơ tơdrong kăl wă. Đơ̆ng tơdrong pơlung năm ngôi hơdai krao khan: Lu bơ̆n oei dan jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang ro đơ̆ng chăl arih bơ̆n. Lăp minh jơhngơ̆m 'mêm mơnat Kră Yang đĕch, tơgŭm lu bơ̆n đei 'mêm mơnat kơ bơngai nai. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr 'lơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.